Tene' in k'aaba'e' Dominga Canché Castro, beora ken in we'ese'ex u meeta'al onskibil bu'ul yéetel makal. Yáax táanile' yaan in p'o'ke' bu'ula'. Kin utsil p'o'tke' bu'ulo', kin ts'áaik te' k'áak'o'. Chéen ts'o'oke' yaan in puk'ke' sikila'. Chéen ts'o'ok in puk'ke' sikilo', kin colartik ichil. Chéen ts'o'oke' kin ts'íilke' ajoa', kin juch'ke', yaan in juch'ke' ajo', kin ts'áaik xan ichil. Chéen ts'o'oke' lete' k'uxubo'. K'uxubo' kin puk'ik xane'. Yaan in puk'ke' k'uxubo', ts'o'okole' kin bisik in colarte xan ichil. Chéen ts'o'oke' kin ts'áaik ta'abi'. Chéen ts'o'oke' kin ts'áaik ta'ab ichil. Chéen ts'o'oke' yaan in utsil p'o'tke' makala'. Yaan in utsil p'o'tke' makalo', ts'o'okole' kin susik. Chéen ts'o'ok in suske' makalo' bey kun p'áatal beya'. Chéen ts'o'oke' kin ts'áaik ichil. Chéen ts'o'ok túun u tajle' yaan in puk'ke' juuch'o'. Kin puk'ke' juuch' túun ichilo'. Chéen ts'o'oke' kin ts'áaik ichile' kin júuytik. Chéen ts'o'ok u tajal túun bey yéetel juuch'o' kin p'o'ke' cilantroa'. Kin p'o'ke' cilantro, kin p'ayik. Chéen ts'o'ok in p'ayke' cilantro, kin ts'áaik ichil. Beora sáam tajak. Chéen ts'o'oke' bey kun p'áatal beya', beora u béeytal u jaanta'ale'. Chéen bey u meeta'ale' onskibil bu'ul yéetel makalo'.